Ră, ră anai call hlơi anai, kă call hlơi anai, call mơyun anai. Call mơyun, jai, jai, tui anai hiam pơ anai, anai lah. Tap kiap dih. Bang năng, lăng năng. Hă, ôh, ôh, gơ̆ jai bah kơ kita. Piah kơ ñu dih anai. Prôh lĕ biă. Ngă klă klă anai. Rŭng răng arăng ƀơ̆ng añăm. Đau lĕ, đau. Anai, ñu lĕ ñu. Ƀôh, anai kơ ƀơ̆ng ta añăm anai ƀơ̆ng hăng anai kơ bah rŏ. Mơra rŏ. Đặc biệt mơra anai kă call ñu lĕ anai, hrơi anai anai. Hrơi anai kă call chính thức wa ñu lĕ anai. Añăm ñu hơp lơi kơ añăm anai. Kơ ăm hăng anai. Anai rŏ, hăng soh anai rŏ. Tơlơi dih. Hành tây. Yua hành tây anai hŏ. Sum tơi, yua sum tơi. Sum tơi. Mì anai. Macaroni. Macaroni. Sum tơi. Sum tơi. Anai kơ anai anai sum tơi. Hành tây. Sum tơi. Yua ñu phara hă. Yua grê tơbiă. Pưh grê biă ñu anai. Hmŏk lah, krĕ lah mơ̆ng lah, hmŏk lah. Bơ bưt anai hă, hmŏk ôh tah, mì pơ anai hă hmŏk ôh. Mơyun kơ ƀơ̆ng hăng tah đôč mơyun. Kơ tơ̆ng ih ƀơ añăm ôh, lĕ ôh mơnai. Sơ̆k ih, añăm ôh sơ̆k ih. Sơ̆k ƀing plơi anŭn dŏ mơnai hă. Tui ôh. Ƀơ anŭn dŏ, tơ tơmah. Mă ƀơ̆ng añăm ôh mơ̆ng lĕ, ƀơ̆ng hăng anai. Djơ̆ lĕ, čem năng dua kơ yơh. Hơ̆p lah. Kă call ñu lĕ hrơi anai lĕ. Ƀơ̆ng hăng soh anai. Dih mơranh mơ̆n dai, năm anh ñu lĕ djai bah krŭk krŭk. Ƀơ̆ng čang čang ñu. Ƀuh. Apui ăm ñu anai phara đôč anai, thâo ƀuh ngă, thâo ƀuh hĭ, thâo ƀuh hơget ôh. Ñu kơ klŭk đôč anai, apui ăm ñu anai. Anai, phara, phara anai. Ơi. Sŭp, sŭp anai. Apui đặc biệt anai anai. Čar ta dih kă hmâo anai anai, apui anai anai. Kơnơ̆ng kơ đa đa đôč hmâo. Ƀơ̆ng krăk krơi năm lô. Ƀơ̆ng hăng hăng yơh. Rŏ, hăng hiam dih rŏ. Hmâo ia ñum tah ñu anai anai. Em ah, em ia. Wĭč ƀơ̆ng lĕ wĭč. Đa tăp hă anai, wĭč anai. Hă ta anai đu yơh, ti đu ti čuăt anai, anai kơ kuai anai hă ta. Kuai ƀuh čang mă thê ƀơ̆ng kuai kă ƀuh ôh. Ƀuh čang mă thê ƀơ̆ng anai, kuai kă ƀuh ôh. Hă? Yă, añăm hĭ añăm lĕ hă? Kiai ƀă anai hă? Mực anai. Mực, ƀai yang ƀơ̆ng ñu hă anai. Hă yang ha ñu hă anai. Ha năng. Ƀơ̆ng. Sŭp, sŭp anai. Tih tah kơ ƀơ̆ng anai, anai. Dĕ wah, anai kơ anai dŏ lĕ, grê mơyun ƀơ̆ng lĕ. Năng, năng, hĭt dŏ. Ƀơ̆ng anai, ai ƀơ̆ng hăng lu, yŏp, yŏp, biă hmâo eo anai. Ƀơ̆ng hăng sĭt lĕ kâo ƀuh kơ yơh, yơh hrŏ hen. Mă ñu jek răng yŭp, jek yŭp đu men. Hrŏ hen. Ră, hăng sĭt ơi, anai ƀơ̆ng anai, hmâo ƀơ̆ng añăm ôh đah ñu đah. Ră. Mă plei ƀơ̆ng hăng ôh. Ƀơ̆ng anai ƀơ̆ng añăm ôh. Ƀơ̆ng hăng ơi, yang jăp jăp ñu lĕ anai. Chèo, hơi ƀơ̆ng lŏn git na. Rơ̆p mơ̆n tơ rơ̆p ñu bă weh war ñu mŭt ah. Ngă anai mă, gơ̆ ƀuh hăng anai mă, lĕ mŭt tơ̆ng yang hiăp lor ƀơi anăp kâo rĕč anŭn anai, kâo ka ƀuh ôh. Lĕ mŭt tơ̆ng hă. Thôi, ñu phong ñu anai. Hiăp ñu ƀai anai, añăm ƀu huĭ, čang lĕ. Nó, huĭ. Put gam ñu tự nhiên anai. Yơh, mă đŏk đih. Yang ƀu dŏng ta pơlĕ tŏ đĕč ñu mă hăng. Ƀơ̆ng hành tây đĕč miên gơ̆, ƀơ̆ng hăng đĕč, pap krap đĕč. Kâo yơh hăng ñu anai hmâo ta. Ƀai hmâo tơ̆ng. Tơ agar hơnăn. Hmâo ta lah, tih hă plao. Ƀơ̆ng hành tây kiăng tih anai. Chứ ană gơ̆ tih soh đĕč. Ñu ƀơ̆ng anai, anai kiăng kiăng anai hĕ. Ñu ƀơ̆ng hăng kiăng kiăng.